All right, church. Happy Sabbath. Pwapwa Sabbath. Pwapwa Sabbath meinisin. All right, do you hear me? Oumi rongach poraus? The English speaking? Good. Well, I will go very fast because I know that they will come for lunch at some point. And I would like to convey the message before that. Iwe, sipwe ekis mwittirenong non ach ei afanafan pwe sise mochen nukanapana poraus nge ra pworeto ren ach sipwene mongo. Do you know where is Madagascar? Ousimi sinei ei fonu itan Madagascar? Where is it? E nom ia? Okay. I mean, we know it's somewhere down there close to Africa, and it does have those interesting animals. Iwe, si mi sinei pwe nom non ren ewe neni itan Africa, iwe a mi sokkopaten kan amwarar ren man, sokkopaten man. Madagascar is part of one of 18 countries that are considered the most biodiverse countries in the world. Iwe, Madagascar, e mi nein ka 18 fonu a mi sokkopat masouan. Ren masouan. Sorry. And why do we talk, why I'm bringing the subject of Madagascar to you, my Chuukese brothers and sisters? Iwe, ua pwan ekkena, ua pwata ei fefin, ika pwata ngang etto, ua poraus ngenikemi fan itan ei fonu. Because the people in Madagascar, they're your cousins. They're Austronesians. They're not Africans. They're not from Middle East. They are your cousins. And if you talk to them, you might understand some of their words. Iwe, popun mi wewe, pwe ika wor arap ngeni ena fonu, ika ena neni continent ren Africa, ar ir eretto seni ia ousipwe nonnom ia. Mi wor Austronesians. Austronesians, o kich kei ousi nom non ei pekin fonufan. Ika wor re toto ausenikich, are ika si serafengen, si poporaus fengen, a chok nuku epwe wor fitu ar poraus ika fos sipwe tongeni wewe fengen won. This is a map that shows the migration, you know, from Asia, and this is where the Austronesians cover. And you will be surprised that they also cover Madagascar apart with Micronesia, Melanesia, and Polynesia. Iwe ika ousi kuna kan arrow mi green, ena a pwar ngeni an aramas fetan seni, esap fetan nge tou seni eu neni ngeni eu neni. Iwe ika oua kuna kich, sia nom ikan, nge ousimi pwan nofochiti ia non Madagascar nom ia, Melanesia, Rechau, Vanuatu, Polynesia, Fiji, ka sokkopat fonu. Iwe ousimi, iei met sia era, era o kich chon ei kumi. Do you know which is the first island in the Pacific that was colonized, that people, no, not colonized, that was inhabited? Iwe ousimi sinei menni fonu e akkom wor aramas repwe tori. Esap pwe kachon ekis nge epwe keran wor aramas ie. Which island? Which island is the first one that was inhabited in the Pacific? Menni fonuach non ei Pacific e akkom wor aramas won? We don't count Taiwan, where all the migration comes from, because they belong to Asia. But all the other islands, do you know which one is the first one to have human population? Menni nein? All right, that's Guam. Yeah, Guam. The island of Guam. It's only the strongest men decided to leave from Taiwan, and they decided to sail against the wind and against the current. That's almost impossible for people that are able to sail. They know that there is a dead zone, that you cannot go in that zone. But those strong men, Chamorro men, they decide they're gonna go against all the odds. And this is how they found the Mariana Islands. Iwe fen ei fonu Guam, ei aewin fonu non Pacific, e wor aramas non Taiwan, ka mwo are non ar pochokun me mwochen, non ar mwochen tori ei fonu. Iwe ra achocho ngeni, iwe ra pwata non ekkei fonuen Marianas, ikkei ekkewe aewin fonu e wor aramas ie. And do you know which one is the last one that was inhabited in the Pacific? Nge menni e saingo wor aramas repwe tori non Pacific, epwe menni, ka Guam aewin, iwe menni e saingo? It's an island here. It's called Pitcairn. It's not on this map, but I just want to tell you, they're all Seventh-day Adventists until today. And one of the last islands was the Easter Island, where I went last month. So next month, I'm going to tell you a story about one of the last inhabited islands in the Pacific. Easter Island. Iwe en nom non ese pwan non en men nge era itan en fonu epwe pwan no ie itan Easter Island. Epwe no non fan April. Ina pwan niwinito a pwan renikich a porausen na fonu. Okay, I want to glorify the Lord with the story that Doctor Robinson actually invited me to go to Madagascar, and we all well know who Doctor Robinson is. Iwe chen kunu ai afanafan ngeni ai wariti Kot pwe angang non Doctor Robinson an epwe tungorei pwe no fos ika poraus ngeni kei fonu non fonuen Madagascar. When he asked me to join the team from Loma Linda going to Madagascar, at that time I was 6 months off work, spent 3 months in New Zealand, and I had zero money for missionary work. Iwe ra tu re makkoto a fenonu me ra mi sangang, esor nei moni ai pwe tongeni fiti ei trip ngeni Madagascar. So I got two calls. Doctor Robinson asked me to go to Madagascar, and the cost of the trip was $3,600. And then from the CDC, they asked me to present my New Zealand project in a conference in Australia, in Brisbane, and that was like $2,000. And I had no $5,600 to go to those two events. Iwe mi wor ru kokko a toriei, aewin ren Doctor Robinson an tungorei pwe no Madagascar, iwe ar chok kapacha fengenni niwinin ewe ai pwe no 5,600 in total. For Madagascar alone was 3,000 600. 3,600 chana init ai pwe no ikana. Nge mi pwan wor aruan ren CDC ir kar kawisan katon ekkap sokkopaten semwen me mettoch iwe ar repwe tongeni anisikich. Ra pwan tungorei pwe no Australia, mi pwan tongeni poraus ngeni ren met ewe ngai kuna me New Zealand. Iwe ena kukun init pwan 2,000 chana. Iwe kapach fengen 5,600, ese fakkun wor nei moni ren ei kukun. So I prayed to God. I said, "God, if you want me to go to those places, you need to provide the money because you know my bank account better than I do myself." Iwe a kun ngeni Kot, a Kot, iwe a tungor ngonuk ika pwe ke mochen upwe tori ekkei fonu, e chok ke sinei masoan ai bank. E ke sinei, iwe ika ke mochen upwe no kopwe awora ika fori anan upwe tori ekkei fonu. The moment I finished my prayer, I checked my email, and there was an email from my university stating, "If anyone wants to present their project anywhere in any conference, please apply for this scholarship." Iwe mwichefen ai iotek nge a pichita ew email pwe seni ai we sukun. Ere akokko ngeni ie ese nifinifin, ie mochen no fos ika poraus ngeni ekkoch, ika present-ini met ka re kuna non ese pwan nifinifin ia, iwe repwe apply ngeni ew scholarship. And I was like, "Yes, I want to go to Australia. I want to present my, you know, my project, and I need $2,000." So I applied right away. Iwe ua fokkun pwapwa non netipei, ua era iwe upwe ne fokkun sotuni. Ai pwe ai mochen no Australia, upwe tongeni poraus pwan ngeni ekkoch sokkopaten aramas met ua kuna. So I got an email from the dean, and he said, "Look, Elena, there's so many students that are applying for a scholarship. We can't give you $2,000, but if you win, we will see how much we can give you." Iwe ewe meinapan sukun a ereni pwe ese tongeni ngonuk ena kukun, 2,000 chana, kopwe no Australia, nge sipwe katon, pwe chommong chon sukun ir mi pwan apply ngeni ena scholarship. Iwe sipwe katon. So after 2 weeks, I'm getting an email and said, "Nobody else applied. You're the only one, so you're getting all the money. You know, enjoy Australia." Iwe mwirin wik a no, iwe ewe meinapan a pwan makketo, iwe ua ese fenor, ese wor chon sukun ika ewe suk ngenikemi meinisin chon sukun, eni chok ke apply ngeni scholarship, iwe ien eni kukun moni ke ne no Australia. So I was like, "Oh, good. So I'm going to Australia." And then I'm getting a phone call from Loma Linda Global Mission office, and they're saying, "Elena, we decided to pay your trip from Guam all the way to Madagascar and back." I have no idea how much money is that, but that's pretty a lot, a big chunk of money. Iwe nonnom we sukun Anesti ita Loma Linda ra kokkori pwe repwe nemeni noun tiket seni Guam ngeni Madagascar pwan niwin. Iwe ra ese sinei fitu kukun na, nge mi sinei pwe epwe fakkun mommong ena kukun. I said, "Okay, Lord, you want me in Madagascar? We will see why." But I got so inspired. I was like, "God is not limited. If He is calling you for a mission, He will provide all the means." Ewer, iwe a men mwasangasang ika pwapwa, iwe mi nuku pwe Kot, ika pwe ewe chok wau kich ena ekis, i epwe fori mettoch meinisin pwe sipwe tongeni tori met na ewe chok sipwe fori. So at the conference in Australia, actually, they really like my topic, so they invited me to present it next month in Croatia on the international congress. Iwe a no ena Australia, ra men mwasangasangeiti met a present won, iwe epwe pwan niwin non ai fonu pwe pwan poraus ngenir pwan ren ei. So God's name can be glorified. Amen? Fan iten Kot epwe tongeni pwonueta ekkei mettoch ika met. All right. Getting to Madagascar. This is one of the most adjacent, like, faraway lands in the world, close to Africa. Iwe ika si katon, totto ei fonu Madagascar, iwe chok fonu ika continent arap ngeni, iwe itan Africa. And this is how the capital looks like, Antananarivo, and that's the castle on top of it. Iwe iei ese kan era are capital, ien, iwe ika si nenneta asan na, iwe ina na castle e naua asan na. Antananarivo means the city of the thousand soldiers. The city of the thousand, Antananarivo. I'm gonna butcher it, but ena ni fos era wewen nge neni ekkewe sounfiu. Yes. Neni ekkewe ngerou sounfiu. I will walk with you a little bit around Africa so I can tell you a little bit more about this big continent and the Christianity there. I was in 2000, what is it, 2014 in Kenya. Iwe sipwe ekis katon ewe continent Madagascar arap ngeni itan Africa. Iwe non 2014, iwe ngang ina non ei sop ika ei state itan Kenya. And as I was going to Kenya, one sister from the church approached me and said, "Sister, you're going to Africa. I have 500 extra euro. Can you spend them to whoever needs them most?" Iwe are, mwen are pwe no, mi wor emon a pwar ngeni, a ereni pwe mi wor ei ukukun moni ipwe ngonuk, ke ka no Kenya, ka kutta iwe kon nit na, e ka anisir ren na ukukun moni. And nobody approached me apart from the students that were getting graduated, and they asked me if I can buy them a suit because they have no clothes for graduation. And they said, "And if you do that, we can do God's work, and we can preach every Sabbath with a suit, and we will be wearing it for 10 and, you know, 20 years." Iwe, ipwe ekis pwan niwin sefan pwe, popun ach katon ekkei mettoch pwe ewe chena pwar ngeni kich ukukun an Kot angang non i, an epwe tongeni wei an poraus ngeni ekkei fonu non Africa. Iwe, an na no ese wor chon tingor moni me nukun ekkena kumi ar repwe sochungio. Iwe re tingor moni an emon epwe tongeni meni fer ne sochungio, ika o katon iwe mi fer kana sekita, iwe re ar, ni ar, ika pwe emon mi fer kei sekita, iwe ar aninnis ngeni ar Kot angang, iteiten Sapat, repwe kan afanafan, iwe repwe kan ifouf fer kei. And at the end, all the suits cost 500 euro. Iwe, mwirin an moni mettoch meinisin a pachafengenni, ukukun ewe moni ewe fefin a ngeni mi koko pokwan. And so you can see them, they're celebrating their graduation, but the most important thing is that every time I go to Africa, one of them is meeting me in any of those countries because they were all missionaries. And there is someone at the airport knows that Miss Elena is coming, and they're right there waiting for me with their suit. Iwe, amwararan met na a fis nge met e kon amwarar, iteiten repwe kan no ngeni ka fonu non Africa, iwe mi kan wor emon neir e kan no churi ie. Ar repwe kan me anisi, ar repwe tori fonuer, ese nifinifin ia, emon neir mi kan chok no ar repwe churi. So I'm arriving in Madagascar, and my friend Romeo, that I met in Kenya, is waiting for me at the airport. Iwe a no Madagascar, iwe emon nein kana non na sasing e mi nom itikan Romeo, a no churi ie, a no pwe tongeni anisi. Apparently, I don't even remember, I have helped his mother. She needed money for surgery. And personally, she came to thank me at the airport that her surgery was successful 10 years ago. Iwe i ese pwan chemeni nge inan mwan, engol ier a no nge nemin nei mi anisi ren moni ar repwe tongeni angang won, iwe mi ina pwata a tongeni manau tori ena turachufengen sefan. All right. This is Antananarivo, and this is a stone that if you are able to lift it, you can live in that city. If you're not able to lift it, you are not considered a soldier and you can't live in the city. Iwe ewe nenisi poraus won ren wewen non Merika, nenier kewe ngerou sounfiu. Iwe ika oua kuna ewe fau ika, era ika ke tongeni eki, iwe ke tongeni nom non ei neni. Iwe ika kese tongeni eki, iwe kese tongeni nom non ei neni, pwe ka chok re pochokun sounfiu me ar pochokun, ewe re tongeni nom non ei kukun neni, kinikinin neni. I tried. I spent half an hour trying to lift that stone. I failed. And everybody else did. So I can only imagine how strong the soldiers have been to enter in that city. Iwe ngang ina pwarap sopwawa pwe eki, ifa kukun neki ese tongeni. Ese tongeni chok pwisin katon kukun pochokun ekkewe sounfiu, ar repwe tongeni eki kukun choun fau. All right, I have a question for you. It's a tricky question, though. Who was the first Christian that visited Africa? Iwe, ach ei kapas eis epwe ekis tricky, ika epwe ekis, kopwe ekis ekiek won, era ie aewin souneng e tori ei continent Africa. Because Africa wasn't visited by the missionaries that came, you know, in the 4th century, then they came later on in the 15th, 16th, 17th century. Africa was visited by which Christian first? Iwe ese isi fonuach kei pwe me nom me nom, mi wor kei souneng ika misineri mi tori fonuach. Nge mi wor emon, aewin tori ei fonu ika neni Africa, o sipwe sinei ika ie. It was visited by Christ himself. Jesus. Jesus. Yeah, Jesus was the first Christian that, you know, went to Africa, because many speculate that Christianity is not for Africa. It's like European religion, but it's so far from the truth, because even in the first centuries, there were Christians that knew about Jesus and that were living in Africa. Iwe ina pwata e sokkona seni ekkewe re tori fonuach pwe me Africa me no, mwen ar fen tori fonuach kei, a fen wor souneng e nonnom non ei sop ika neni Africa. Even during the time of Pentecost, we see here we have the Cyrenians. Where is it? Cyrene, Libya. Those were, you know, Africans. So Africans were part of the Pentecost. Iwe pwan atun Pentecost, sipwe kuna ekkan neni, Libya, Syrian, neni non continent Africa. So that's kind of a quite broad. Of course, we have a lot of Christians in the north, and we have some Muslims in the south. But Africa is the most Christian continent in the world. It's bypassing, surpassing United States and as well Europe. Iwe met ena pwan watte iwe pwe mi wor chommong siniku pwe ei souneng ika Christianity e to seni ekkewe fonuen Europe. Nge kese katon e fen poputa non ei neni Africa. Ekkanan mi sue pwe ka pink, napengeni re Muslim, nge ekkan ei on iwe ina souneng ika Christian. Iwe iei sia kakaton pwe ir epwe ne kan fen chommong souneng Africa seni Merika seni Europe. Some of the first countries that accepted Christianity, and this is during the time of the apostles, you know, in the first century, that's Egypt, Libya, going even to Mauritania, and 4th century Ethiopia, 8th century Nigeria. So that was long before the colonization took place in Africa. Iwe, me mwen, me mwen are sewot, wor chon ekis repwe tori ei fonu Africa, nge a fen poputa souneng ar repwe tori ekkei sokkopaten kinikinin non Africa. If time allows, I will tell you about different stories how they accepted Christianity after we finish with Madagascar. Okay, ika wor ekis ach fansoun, ika ua wes ne fosun Madagascar, iwe sipwe tongeni pwan ekis poraus, ani ifa usun Christianity a tori ekkei sokkopaten neni non Africa. I believe I need to get to Madagascar to meet this man. His name is Pastor Paul Ratsara. He's originally from Madagascar and he's the vice president of Wawa University in the States. Iwe, ai tori Madagascar, iei ewe mwan, ua men mochen churi a men ite founo, ei pastor, and where is he right now? En, ika mo i chon Madagascar, nge en non Merika. So he told me that he has tried the manna. Did you know that there is until today manna falling in Angola? Iwe, ika si chemeni non, me porausen non nouch Paipen, iwe manna non ei fonu, Angola. Ina itan mi wor mwirimwirin ika mi chok wor manna, era i, ena mwan si kuna sasingino, mi a pin sotuni ika mongo ei manna. In 1945, the school was so poor, it was an Adventist school, the first school Adventist in Angola, that they had no money for anything, and the church and the school started praying for manna. They said, "Okay, we don't have money, we don't have food, but God is not limited, and He can start pouring down manna from heaven." Iwe, ewe sukun non esti, non neni Angola, re poputa ne sukun nge ra men osupwang. Iwe non 1945, year 1945 ra iotek. Sipwe poputa ne sukun, esor nouch moni nge Kot epwe anisikich. Iwe ra tingor ika iotek ngeni Kot an epwe tongeni apungati manna. And Pastor Ratsara, he has tried the manna, he says, it tastes like honey and on a waffle or something like that. Iwe pastor si mi kuna sasingino, i mi era mi sotuni, iwe ra neni, iwe mi kan nennan kan, esap pancake nge ka waffles nge por honey won. For several years, the school fell into the hands of the military and the manna stopped. Iwe nupwen ewe sukun a tonong ngeni poun kewe sounfiu, iwe ina chok atun manna a kouno ne pungutiw me ran. When it was given back to the Seventh-day Adventists, the manna started again. Iwe nupwen ra pwan eniwini ngeni ach ewe mwichefen ren esti repwe ne pwan sopweno wisen nom ren ei sukun, iwe a pwan poputa sefan ne pungutiw manna non ei sukun. And at some point, it stopped again. Iwe a pwan nonano, e pwan kouno. And the church members started asking, "Why the manna stopped? What did we do?" And they started confessing to each other, forgiving each other. And once the church repented from all their sins, manna started again. Iwe a no a kouno, chon non ewe mwichefen ra kun fengen, pwata a pwan kouno? Iwe ra pwisin katon nefiner, ra omusomus, ra wau wenecharen netiper fengen, omusomus, omusano nge ekieki pwe en mi en, omusano ai tipis, mwirin ra ina isin ra pwan kun ngeni Kot, ra ngeni ra ar tipis, iwe Kot a omusano, iwe a pwan pungutiw manna. Does God care about the relationships in the church? Iwe a achema ngenikich pwe Kot a men aucheani nefinach, o kich non ach ei fan, a men aucheani nefinach epwe pochokun ika epwe och nefinach. So this is Ethiopia. Until today, they believe that they have the Ark of the Covenant. Iwe non neni Ethiopia, iwe ir re nuku pwe nenierei en nom rer ewe ark, ia ewe 10 commandments ren nom ia. And once a year, everybody follows the Ark of the Covenant, and they all have candles, and they're dressed like that, and I happen to be exactly on that day in Ethiopia to be able to witness it. Iwe, ekkan once a year. Non eu, fan eu non eu ier, iwe re kan meinisin re mochen fiti emon epwe ina isin met repwe ufouf ika fouter ar repwe tongeni tapwei mwirin ewe ark. Ar repwe tapwei mwirin. Ethiopians are very proud of their heritage and the fact that they're one of the first Christian countries in Africa. Iwe ra men, ifa iten, masangasang, ra men sani ika pwapwaiti ar ir aewin souneng non neni Africa. This is Morocco. And Morocco is a Muslim country. Non ei sop, Morocco, iwe napengenir, ika meinisin, napengenir meinisin Muslim. This is the only country where Catholics and Adventists worship together. Iwe iei chok eu neni, Katolik me Seventh Day Adventist re fan fengen, ika fan fengen. Catholics allow Adventists to worship inside of, you know, this monastery. Katolik, ir mi mut ngeni chon SDA repwe fan non ar kei nenien fan. And then many missionary students, and the only way you can know if you're Adventist if you wear that. Iwe, that pin on your clothing. Repwe tongeni sinei ika SDA, iwe, iei re kan wata won ekkan chon sukun, ekkan student missionary repwe tongeni wata ena esisin, esisinach, ena esisinach, SDA. So yeah, I was able to preach in the Catholic Church, and all of those people were students. Or, you know, all the church were students that came from different parts of Africa. And when they go to the university, they look for that pin. And, you know, if they find this pin, they're like, "Are you Seventh Day Adventist? Where do you guys worship? Can I come and join you?" It's so amazing. We have the freedom here to do that without, you know, trying to figure out how things work. Iwe, a men mi pwapin afanafan ikeia, iwe, a men sokkopat, esap chok chon non ena sop ika neni, nge unusen sokkopat chon sukun ir mi etto, ina chok ena repwe tongeni sinei ika ir SDA ika, ren ena pin re wata won. Iwe, ra men kutta io SDA, ra men kamochen achuchu ika chufengen. All right. So one of the first missionaries, or maybe the first missionary that figured out how much there is a need for somebody to go to Madagascar was not anyone else but William Carey, the famous missionary that spent his life in India. Iwe, ese pwan wor me nein ie e mefi pwe a men nit epwe wor chon no afanafan ngeni ewe fonu Madagascar, nge emon souneng e tou seni ewe fonu India. So, he left England. Oh, sorry, England. Okay, he left England. I'm sorry. Went to Brazil. From Brazil, went to South Africa. From South Africa, went to Mauritius. And from Mauritius, he went to India. Okay. England, England. Iwe, e mwen ese fosun an tori souneng Madagascar, etto seni Europe. Iwe, a no non ekkan sokkopaten neni, iwe a keran kouno ika nom India. And on the way to India, from before Mauritius, he saw this huge island of Madagascar, and he started praying to God. Iwe, mwen an epwe tori ewe fonu India, a kuna ei watten fonu, ina popun a kuna Madagascar, iwe a poputa ne iotek ngeni Kot. He said, "I hope that the multitudes of heathen in the world may hear the glorious words of truth. Africa is but a little away from England, Madagascar but a little away further. A large field opens on every side, and millions are perishing, heathens tormented in this life by idolatry, superstition, and ignorance, and exposed to eternal miseries in this world to come, and they are pleading for help." Fansoun an iotek ika an anean, aneanei pwe ekkei sokkopata rese nuku non Kot, repwe tongeni rong ukukun amwararen ach Kot, a repwe tongeni pwe ei fonu Africa, ei neni Africa, ekis mi chok arap ngeni England. Iwe ei fonu Madagascar, mi chok pwan arap ngeni neni anna. Iwe a nennenongei, a kuna wakkaten ei fonu, iwe a sinei pwe mi pwan chommong chon ika ese wor souneng epwe tongeni fos ngenir ika ngenir kapasen Kot, pwe rese tongeni kunu seni ar kei angang, angangen Setan ika angang mi mwan ngeni angangen souneng. So William Carey didn't stop in Madagascar. He continued for India, where we know that he actually banned the widows not to be burned with their husbands when they die. So William Carey stayed in England, in India, but he prayed to God that God may send missionaries to Madagascar. Iwe an a tori India, you said he stopped the burning of widows in India? Iwe a tori India, iwe i a koukano ar pwarereni chon India me nom ika pwe punuom a ma, iwe repwe kenu kuno. Pwe kesap manau, kopwe pwan fiti punuom ne mano. Iwe imwan ei souneng a tori kana, iwe a pwan efisi an epwe koukano ena angangen me ninnino ekkan punuer a mano, repwe pwan fiti punuer ne ma. Nge a nonnom India nge ese tongeni mo nukano Madagascar, mi chok nom nge iotek epwe a Kot angang epwe tori Madagascar. And there was this, you know, reverend that he had on his heart the call for Madagascar. So he went to a small church in Wales, in United Kingdom, and he asked if there are any missionaries that are willing to go to Madagascar. Iwe emon a rongei kokko, a mefi non netipan, iwe a nonnom non ew neni Wales non Europe, iwe a kokko, ie e mochen no ngeni Madagascar, an epwe tongeni porausa Kot. And there were two 16 years old boys that raised their hands and they said, "We want to go to Madagascar." Iwe mi wor ruemon ier 16 ra aitieta pour pwe re mochen no fiti ei angang Madagascar. They married quickly at that time because they needed wives to go on the mission field. Sorry. They married, so they were 16 years old, both of them. They married quickly, and they took their wives to go to Madagascar. Iwe ekkei 16 ierir ra kut chon imwer, iwe ar repwe tongeni no, ar repwe wisen afanafan Madagascar. So they went first to Mauritius, and from Mauritius they had to take another ship to get to Madagascar. But by the time they went to Madagascar, they got so sick that from six, they had babies on the board, on the ship, by the time that they arrived. Five of them died. Iwe ar no. Six. So two boys, 16 years old, they got married to two wives. They had babies. And by the time they reached Madagascar, they died. We believe it's either they died from malaria or they died from being poisoned by the cruel colonizers. And only one man survived. Iwe, at ekkewe engon me wonumon, anuer ra pupunu, iwe ar no ngeni eu neni mwen ar repwe tori Madagascar, nge nimmen me neir ra sopwono ar tori Madagascar, ekkewe ra nuku pwe ren ar semwen, nge ekkewe ra pwan nuku pwe e wor chon efeiengaw ar. Iwe emon chok nein kopwan i e manau ika tori ewe fonu Madagascar. But this one brought the Christianity to Madagascar and became a very good friend of the king, that the king first, Radama first, accepted Christianity. Iwe pokiten an nikitu ei mwan a tori, ina pwata wor souneng ika Christianity won ei fonu Madagascar, iwe i a pwan chieneni ewe kingen ei fonu. Iwe pokiten ar rei chiechi fengen, iwe ewe king a winiti pwan emon souneng. Yeah, and he was producing soaps in order to help them with the hygiene, you know, so-called soup, soap, and salvation, feeding people, building schools, made many very, like, wise and literate in Madagascar, and as well continue building hospitals and so on. Iwe, ewe mwan chok e manau, a anisir ar repwe tongeni for soap, ar repwe tongeni me tumunu inisir, anisir ne kukan ren pekin soap, iwe pwan ren pekin manauer, iwe ina pwata ra anisir ne ren soap, soup, iwe salvation ika ren ar kutta manauer ngeni Kot. And so this is the king that accepted Christianity. He was a very noble king. And this is what he told to Mr. Jones, David Jones, the only one that survived. Iwe, ewe sasing sa fen kuna, ina i ewe king, a etiwa an epwe emon souneng, iwe i noun a taropwe ngeni ewe mwan, ewe i chok ewe manau a tori ika wano Christianity Madagascar. He says, "Mr. Jones, your missionary society having satisfied me that those sent out by your society have no other object than to enlighten the people by persuasion and conviction, and to discover to them the means of becoming happy by evangelizing and civilizing them after the manner of European nations, and this not by force, contrary to the light of their understanding. Therefore, gentlemen, please send more missionaries, send doctors, send commercial merchants, send good Christians, so my people, worksmen as well, to become good Christians. You can kind of summarize it. Iwe met ewe mwan epwe aninis won, esap chok ren pekin souneng me inis, nge epwe anisi ren ar repwe tumunu, ren ar semwen me met. Iwe ina masouen taropwe seni ewe king ngeni ei mwan, sipwe chok mannapa, nge chok era pwe, met en me chienom souneng ra eto apwar ngenikich, ouse, o eto o apwar ngenikich saram, nge ouse echiwakem o fori non pwetete kinamwe, iwe kese mochen kopwe kutato, wato souneng repwe pwan eto, anisikich ren manauen souneng, nge repwe pwan pekin mettoch repwe pwan kaeo, ar repwe tongeni manauoch. So you can see the extensive work. This is an old school that I was able to take a picture from. He built 37 schools. There were more than 2,300 students, you know, during the time of that king. And Christianity just took off. Iwe ne mwun ei king, ra fori 37 sukun, iwe non 37 iei ukukun nour chon sukun, 2,300. Iwe ina pwata ne mwun an nemenem, iwe a men chouno souneng non ei fonu Madagascar. He was a great king, but he married the wrong woman. A men emon mwan mi murinno, king mi murinno, nge chok sona pwe ewe punueni nge ese, mi mwan ion na punueni, ese match ngeni. That's Queen Ranavalona I, who they considered the Bloody Mary, because she killed more than 2.5 million people in her country for accepting Christianity. Ina pwata era mi mwan ion e punueni, pwe i, era itanen Bloody Mary, pwe i e wisen fori ika aea angangen ninnino souneng ren ukukun 2.5 million, chommong souneng ir mi mano fan iten ei chon imwan ewe king. We actually saw the fortress from which she will push them down, and they will just, you know, fall down from big rocks down on the floor. Iwe ina ananga e ka chok tiniriti fan opan, iwe ina pwe, fan ma chok tiniriti seni ukukun tekian, iwe fan ese pwan kapas eis, ir mi sopweno chok ekkana e tiniriti. And she will use the suicide fruit. Lisa, you remember you asked me about it? She will use that for Christians to see if they say the truth or not. And if they vomit, then they say the truth. If they don't vomit, they die because they were guilty. And she poisoned, like, her nation. Iwe ienenei, it's a fruit she makes them eat? Fruit, suicide. We have it here in Guam. Yeah, it's called the suicide fruit. Iwe ei, met itanen era, sipwe chok mannapa nge itanen nge ke era, ira foun ira ika ke mongo, kopwe ninnechikuno. So those are the Bibles of the kings. Kana ko Paipen noun kewe king. This is a ship that until today it stays there, that has the Bible verse, "Verily I say unto you, this generation shall not pass, but my word will stand forever." Okay, iwe ina ei pwan neni mi nom won an wokisin, Matthew 24, wokisin 34. Ewe era pwe ika mo epwe sokkopaten aramas repwe no, nge an kapas epwe chok nom, esap tori. I'm actually writing a book about the great controversy in the Pacific, and I include Madagascar because it's part of the Austronesians, because there was so much controversy between good and evil in the Pacific that we don't know about it. Ellen G. White wrote a book about North America and Europe, but we don't know what happened in Africa, and we don't know what happened exactly in the Pacific, so God inspired me to write that book. Iwe mi wor ei puk ei makkei, The Great Controversy, met popun ei makkei ena pwe a men watte fiu fengen mettoch mi och me mettoch mi ngau non fonuach, nge a pwan apachano Madagascar, pwe pwan Madagascar ach kuna, mi wor ew king a men och an angang nge punuan we mi pwan ngau. And I'm writing a medical missionary VIP, if I can say, you know, workforce book that will unite all the medical missionaries around the world from Wawa University, Loma Linda, and Andrews. This is my program. I just started it. I have many years to complete it. Emi wor pwan ei mettoch a poputani ren pekin ekkan aninis ren pekin ren semwen me mettoch, iwe a mochen ochupa sokkopaten aramas usun ar repwe tongeni tori ekkei sokkopaten neni. Okay, I'll go quickly through the pictures. Pwan ekkei kewe sasing. This eagle was actually granted from Napoleon. Wow, that's yummy. That's the Queen of Madagascar. Ina i kiwin na Madagascar, non na sasing. She personally accepted us as Adventists in her restaurant, and she served us this food. Iwe i mi etiwakich, souneng SDA, iwe i a wisen awora kich iei si mi kuna non ei sasing. She said, in order to be a royalty in Madagascar, you need to know the Bible, you need to know God, you need to be fearless, and you need to be humble. Iwe met kan na repwe tongeni nom non ka sokkun nemenem, ren ita repwe emon souneng, ren ita repwe sinei Paipen, ren ita repwe pworacho. Foods. We had 60 specialties. Iwe, wor, si mi fecheni wone sokkopaten doctor ar repwe tongeni churi ekkei mi semwen. We had, like, it was great, very well organized. Amen. We had publishing houses, orphanage presenters, radio presenters. A mi sokkopat, esap chok ren semwen nge pwan ren pekin aninis ren semirit ar repwe tongeni tumunur me mettoch, repwe tongeni weires puk me mettoch sokkopat. I will just share one story and I will finish because I don't obviously have time. It was nice to work with Doctor Robinson together. That's our team. We worship with 10,000 people gathered on Sabbath. Have you ever had 10,000 people worshiping on Sabbath together? Or maybe in a general conference, but it was beautiful, right? Iwe ena mochen poraus ngenikich me mwen ach sopwun ach afanafan ikenai, an nom ren ewe Doctor Robinson. Iwe ren fan, iwe ir kukkun fengen 10,000 aramas. Iwe kukkun na, isi ika si mi pin tori na esin. An epwe eu chok atun fan non Sapat nge kukkun 10,000 aramas ir mi chuto. Amwararen ei mettoch. I will show you after that. I will share one story and then I will show pictures from Madagascar so we can eat. Job. Iwe ei mettoch epwe fos ngenikich, sipwe katon kassasing mwirin, kese mwo mongo, nge i ei mettoch ese kan mochen fori, ere kan wau monun Setan non aramas. I ese kan mochen, nge ese mochen fori na esin, ei mettoch ese mochen fori. I'll say, no, I don't want to talk to them. Oh, ausano, ese mochen fos ngeni ekkan ir mi wor monun Setan wor. Ika wor, sinei pwe emon aramas mi wor me Setan, iwe ese mochen poraus ngeni. But parents, which are Seventh-day Adventists, brought a child that was born, you know, deaf, and he couldn't even talk, dumb and deaf. Iwe mi wor ei famini ika re wato nour, ese kuna, ese rongorong, re wato non ei atun. And they told me, the child looks okay, but at night. Rit, nge re ureni neminne pwe ka tori nepwin, a sokkono pwe mi tori non ropweni kefal, mi tori chok assi kemino, usun nge esap fen emon semirit, re nukukupe chok kunan. And I felt the Holy Spirit telling me, cast out the demon. Iwe i a tori na memef, an memefin Kot a ureni kopwe wau ena monun Setan me non na semirit. And I said, this time I'm gonna obey. Iwe a mefi non netipan pwe i epwe ne fori. And I said, in the name of Jesus. I just said it in English, simply as that, and I said, in the name of Jesus, leave this body and leave this boy right now. Iwe non na memef a mefi na kokko, iwe a kun ngeni na semirit, a nikitano ena semirit. And nothing happened. Iwe esor met a fis. I was thinking maybe I'll hear some noises of voices or the boy will start shaking or seizuring. Nothing happened. Iwe esor met a fis. Pwe i a nuku ika epwe tou na Setan, iwe epwe ma chukuchuk ena semirit, epwe wor met epwe ma pwari pwe a tou na monun Setan, ina pwata i era i esor met a fis. I started thinking maybe because he doesn't speak, I don't know, just nothing happened. Iwe a kan, iwe a nuku ese ina pwe ei semirit mi ese tongeni poraus, iwe a nuku. And runs towards me. Iwe non eu ran a nonnom, a epwe a fofota e sokkopat, mi wor met epwe pwonueta mesan, nge ewe semirit e churi non atun, kuna chok me towau a no sa ngeni. Came to me and grabbed me and did not leave me. Iwe chok no sato, turufiei, iwe sa mochen nikitiei no. There was so much happiness in his eyes. Iwe a kuna non mesan pwan mi uren pwapwa ewe semirit. One day, Mefi a Kot kokko pwe epwe wau ewe monu Setan, a fori kokkon me ren Kot. Iwe ra fanei epwe kuna sefan ena isin. Okay, showing you pictures quickly. Those are some. This is the smallest chameleon. Those are. This is a lizard, a gecko. You can't see it. I sipwe chok katon ekkei sokkopaten awarare mettoch, epwe apwar ngenikich. This is a tomato frog, a big moth. Those are chameleons, a snake, chameleons, lemurs, how it looks like. Fruit, sipwe tongeni kowoch, ach sipwe mefi ifa sipwe mefi. O tongeni pasini. And the famous Madagascar vanilla, you can take it and try sniff it. The baobab trees, the beautiful Madagascar Channel. You can see the girls are dressed like that. Iwe ekkena nesin pwan ar wouta won meser. Sokkopat ekkei mettoch sia katon. Like God has created incredible creatures. I know. And so then go backwards again. Okay. Oh, was it turned on? Okay. All right, guys. I'll just quickly go. Ekkei kaoch sasing, sipwe chok pwan katon fengen. This is a boy that needed a surgery, and he's gonna have it this Friday. I was able to collect money. I was in Florida, and I asked for money, and we collected the money. I spoke to the doctor, who was an Adventist ophthalmologist, and they're gonna do the surgery on Friday. Pray for this boy. Iwe sipwe chechemeni ei at non ei sasing pwe repwe angang won non ei nimu. I anisir ne wou moni fengen ar repwe tongeni moni emon doctor repwe angang won. He's a brother that suffers because of the tumor. And that's my last picture. I'm not gonna take more of your time. Iwe ina saingon nouch sasing, kinisou chapur. Pray for Madagascar. Pray for all the countries. The Lord is sending missionaries, and the Lord is sending us even today. Iwe sipwe chechemeni ei fonu Madagascar, pwan meni sokkopat ekkei neni, ir mi chok need souneng ar repwe torir, pwe sipwe tongeni torir meinisin. Kinisou. All right. Thank you. Let's quickly pray. Sia iotek. Dear Lord, thank you so much for the opportunity that I may share those great experiences of Madagascar with our wonderful Chuukese brothers and sisters. Lord, please bless us that those seeds of those great missionaries once upon a time that have been doing a great work may really give fruit in our hearts. Help us, Lord, to be like you and help us to be consecrated Christians in your name. Let us do your work until it is still a day. In your name I pray. Amen.